ئیمە ئەگەر بەحس یەزید بن معاویە بکەین، والعیاذ بالله، توزی بەحسی کەیمە. ئیسا بعض مەسادر ئیشت، یەکی لە مەوضوعەگانی ئیشت، والعیاذ بالله، چارە بان مەنبەر. مەنبەرن کیە؟ مەنبەر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم. لە بان مەنبەر قردیک داشت. قردەگەی ناوی قەیسە، ئەو ئەبو قەیس، مڕە ئەبو قەیس. نیادی بان رانی قردەگە، ئەو قردیشە موئالف بی وەل یەزیدە و یەکجا ملوانک دەرکرد کردە ملی، یەکجا قردەگە کردە مل یەزید. روژی لە روژان، ئەوسا سیباق کردیان وە ئەسپ، نەوعێگە لە سیباقات دیرن. یەزید قردەگەی نا بان ئەسپیگ و سیباق وی بکات. قرد نیزاندن ئەسپ، ئەو ئایم عادی تا مدرب نەوەد نیزاند سوار ئەسپ بودن. قردەگە را خوی لە سیباقەگە لەبان ئەسپەگە کەفتە خوا، سەری تەقی مرد. وەختە سەری تەقی مرد چە کرد؟ ئیعلان حداد کرد ناو هەناگان، شارە ئیسلامیەگان. حتی کتابی نوسا را کوفە را عبید الله بن زیاد. وەد ئیعلان حداد بکە بان قردەگەم. قردیگە مردیە. لاعب القرە دەشنە بی.